नमस्कार, में सुमन शर्मा। अज्ज तुसेंगी भुग्गे दे बर्त दे बारे च थोह्ड़ा दस्सना चाह्न्नी आं कि केइयें गी बी एह् पता नेईं ऐ, जेह्ड़े साढ़े भ्राऽ भैनां केईं बाह्र रौंह्दे न, उʼनेंगी एह् पता निं लगदा कि भुग्गा बनदा किʼयां ऐ ते कि केह् चीज़ होंदी ऐ। तो एह् जेह्ड़ा भुग्गे दा बर्त ऐ, एह् बड़ा म्हत्तव रखदा ऐ साढ़े आस्तै। जिʼयां साढ़ा करवा चौथ ऐ, इʼयां एह् भुग्गे दा बर्त होंदा ऐ। लेकिन एह् बर्त जेह्ड़ा ऐ, इस दिन मावां अपने पुत्तरें लेई, अपने परिवार दी सुख संपत्ति लेई कामना करदियां न। पूरे दिन किश नेईं खंदियां न और पूरे दिन निराहार रौंह्दियां न, पानी बी निं पींदियां न ते अपनी सुख शांति लेई गणेश भगवान दा ध्यान करदियां न ते उंʼदी गै रातीं पूजा की जंदी ऐ। ते ओह्दे वास्ते अस गणेश भगवान गी जेह्ड़ा भोग लगाने आं, ओह् इक तिलकुट्टा होंदा ऐ, जिसी अस भुग्गा आखने आं। ओह्दा भोग गै लगदा ऐ। तिल दा बड़ा म्हत्तव ऐ। ते इस दिन एह् बी आखेआ जंदा ऐ कि पार्वती माता दी जेह्ड़ी परिक्रमा कीती ही इन्नै गणेश भगवान ने, ते शिवजी भगवान बी बड़े खुश होए हे। ते पार्वती माता ने आखेआ कि इसी मेरे पुत्तर गी लंबी कोला लंबी आयु देओ। ते जेह्ड़ा कि इन्ना मां दा भक्त ऐ, अपनी मां दी इन्नी एह् भक्ति करदा ऐ, इन्नी मां दा आदर करदा ऐ। तो एह् भुग्गे दा बर्त जेह्ड़ा ऐ, एह् अज्ज दे जुआएं आस्तै बी इक बड़ा शिक्षा दिंदा ऐ कि अपने मां प्यो जेह्ड़े न, चाहे कनेह् बी हैन, उंʼदी असें आदर करना चाहिदा, उंʼदी सेवा करनी चाहिदी ते उंʼदी कुसै बी गल्ल दा जेह्ड़ा बुरा निं मनाना चाहिदा। ते जिʼयां उंʼदियां मावां जेह्ड़ियां न, अपने पुत्तरें लेई इन्ना कश्ट सैह्न करदियां न, ते पुत्तर बी जेह्ड़े न, अपने मां बब्ब दी खूब सेवा करन। ते इस बर्त गी सवेरे कशा लेइयै शामीं तक जेह्ड़ियां सारियां मावां न, ओह् भुक्खियां भानियां रौंह्दियां न। ते रातीं जिसलै चंद्रमा चढ़दा ऐ ते गणेश भगवान गी अस दा पूजन करियै ते चंद्रमा गी अर्घ दिन्ने आं। ते ओह्दे बाद गै अस जेह्ड़ा अपना थोह्ड़ा हारा जल पीन्ने आं ते इसदा, भुग्गे दा सेवन करने आं। ते लेकिन एह् भुग्गा जेह्ड़ा ऐ, बनदा किʼयां ऐ, एह् में तुसेंगी दस्सनी आं। एह् सारी समग्री असें कट्ठी कीती दी ऐ। एह् साढ़े कच्चे तिल न। कच्चे तिल दा भुग्गा जेह्ड़ा ऐ, एह्दा पूजन बहुत जरूरी ऐ। एह् जिन्ने बी साढ़े मेल मेंबर होंदे न, उंʼदे लेई अस इन्नियां मुट्ठियां भरियै कच्चे भुग्गे दियां रक्खने न। ओह्दे बाद अस छोटे छोटे इक लड्डू बनाने न ते ओह् लड्डू जेह्ड़े न, सारे मेल मेंबरें जेह्ड़े इक इक अस खलाने न। एह् कच्चा भुग्गा अलग ऐ। दूआ ऐ जेह्ड़ा एह् स्यूल ते तिल जेह्ड़े न, एह् किट्ठे करियै भुन्नियै असें रक्खे दे न। ते एह्दे वास्ते असें गुड़ बी रक्खे दा ऐ ते एह् जेह्ड़ा सुक्का मेवा रक्खे दा ऐ। ते इसी असें जेह्ड़ा भुन्नियै रक्खे दा ऐ ते इसी हून असें इसी बिल्कुल एह्दा पाउडर जैसा बनाना ऐ कुट्टियै, चाहे कुट्टो चाहे मिक्सी च करो। ते एह् जेह्ड़ा एह्दा पाउडर बनी जाग, फिर असें थोह्ड़ा गुड़ बी जेह्ड़ा एह्दे कन्नै अच्छी तरह कन्नै मलाना ऐ। ओह्दे बाद अस एह् ड्राई जेह्ड़े मेवे न, एह् पागे। एह्दे कन्नै एह्दा ज्यादा सोआद जेह्ड़ा बधदा ऐ। फ्ही अस भगवान गी अग्गें भोग लोआइयै एह् तिलकुट्टा जेह्ड़ा ऐ, सारें गी भुग्गा, मतलब, सारें गी अस थोह्ड़ा थोह्ड़ा दिन्ने आं नवेद दे तौर पर। ते भगवान दे अग्गें इʼयै प्रार्थना करने आं कि भगवान सारें गी सुख संपत्ति देआं। ते जिʼयां गणेश भगवान सारें दे भंडार भरदे न, इʼयां साढ़े बी भरेआं ते सारी दुनिया गी सुख संपत्ति देआं। ते आओ दिक्खो कि हून एह् भुग्गा जेह्ड़ा ऐ, किʼयां बनाया जंदा ऐ। एह् अद्धे तिल ते अद्धे जेह्ड़ी स्यूल ऐ, एह् असें भुन्नियै इक बाउल च पाई दी ऐ। हून असें इसी एह् करना ऐ कि मिक्सी बिच अस पाइयै इसी थोह्ड़ा ग्राइंड करना, मिक्स करना। एह् थोह्ड़ा मिक्स करना। जेल्लै इसदा बिल्कुल पाउडर, एह् जेह्ड़े असें स्यूल ते तिल जेह्ड़े भुन्नियै रक्खे दे हे, उʼनेंगी असें शैल करियै ग्राइंड कीता। ते हून अस इसी एह्दे च पाई ओड़ने आं। इसदे बाद असें एह्दे च गुड़ पाना ऐ, लेकिन गुड़ साढ़े कोल अगर थोह्ड़ा सख्त गुड़ ऐ ते इसी अस एह् डंडे च जां एह्दे च कुट्टी सकने आं। कुट्टियै असें एह्दे च रक्खेआ ते इसी हून असें हत्थै कन्नै शैल करियै बरीक करना, ताकि एह् साढ़े भुग्गे बिच मिक्स होई जावै। अस चाह्चै अगर ते इसी अस मिक्सी बिच बी करी सकने आं, लेकिन मिक्सी बिच लग्गी जंदा ऐ, इस बास्तै भुग्गा साढ़ा ठीक निं बनदा, सारा चिपकी जंदा ऐ। ते हून अस इसी गुड़ गी एह्दे बिच मलाने आं। हून असें एह्दे च गुड़ पाया ते इसी चंगी तरह ने मिक्स करना, ताकि मिट्ठा जेह्ड़ा सारा रली जाए। हून एह् मिट्ठा साढ़ा गुड़ सारा एह्दे च रली गेआ, मिक्स होई गेदा। हून अस एह्दे च ड्राई फ्रूट एह् पाई सकने आं। अगर अस मूंगफली पाना चाह्चै ते ओह् बी पाई सकने। ते होर बी साढ़े कोल जेह्ड़े मेवे न, एह् बी अस एह्दे च पाई सकने। एह् साढ़ा भुग्गा जेह्ड़ा ऐ, त्यार ऐ। लेकिन एह्दा असें उस्सै बेल्लै इसी चक्खना ऐ, जेल्लै अस भगवान गणेश गी एह्दा भोग लगाई लैगे, चंद्रमा गी एह्दे अर्घ देई लैगे, ते उस बेल्लै असें एह्दा सेवन करना ऐ, नवेद खाना ऐ ते बाकियें गी देना ऐ। तुसें सारें गी भुग्गे दे बर्त दी शुभकामना, ते सारे अपने अपने परिवार दी सुख समृद्धि लेई कामना करो, ते इंतजार करो कि चांद कुसलै निकलै।